ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱟᱨᱫᱟᱥ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱥᱚᱲᱚᱢ ᱨᱟᱥᱟ ᱛᱮᱫ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱯᱮ ᱛᱮᱵᱟᱜ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱛᱚ ᱫᱮᱞᱟ, ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱚᱱ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱪᱟᱴᱠᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱮᱥ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱨᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱪᱚ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱᱟᱜ ᱪᱟᱴᱠᱤ ᱠᱚ ᱚᱨ ᱛᱚᱯᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱜᱮ᱾ ᱪᱟᱴᱠᱤ ᱛᱚᱯᱟᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱮᱥ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱨᱮ? ᱳ ᱢᱟᱭ ᱜᱚᱰ! ᱥᱟᱨ, ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ ᱥᱟᱞᱩᱠᱟᱣᱟᱜ ᱨᱤᱯᱳᱨᱴ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱪᱟᱴᱠᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱯᱷᱩᱥᱩᱠ ᱯᱷᱩᱥᱩᱠ ᱟᱣᱟᱡᱽ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱱ᱾ ᱯᱷᱩᱥᱩᱠ ᱯᱷᱩᱥᱩᱠ ᱟᱣᱟᱡᱽ? ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱪᱮᱫ ᱫᱩᱥᱢᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱭᱟ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱥᱟᱞᱟᱜ? ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱛᱚ ᱜᱟᱲᱵᱟᱲ ᱜᱮᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜ ᱟᱢ ᱜᱚᱝᱠᱮ? ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱜᱮᱝ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱜᱮᱝ᱾ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱟᱱᱟᱭ? ᱥᱟᱨ, ᱤᱧ ᱢᱟᱛᱚ ᱪᱮᱫ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱨ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱮᱥ ᱢᱟᱛᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱰᱮᱧᱡᱟᱨ ᱜᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱢᱮᱱ ᱢᱮ ᱫᱟᱭᱟ᱾ ᱥᱮᱨ, ᱟᱥᱚᱞ ᱫᱩᱥᱢᱚᱱᱟᱜ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ? ᱠᱟᱱᱛᱚ᱾ ᱠᱟᱱᱛᱚ? ᱠᱟᱱᱛᱚ ᱢᱟᱛᱚ ᱛᱟᱹᱲᱤ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ ᱥᱟᱨ, ᱩᱱᱤ ᱛᱟᱹᱲᱤ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱵᱟᱞᱟ ᱠᱟᱱᱛᱚ ᱜᱮ ᱟᱥᱚᱞ ᱫᱩᱥᱢᱚᱱ ᱫᱚ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱳ, ᱟᱭ ᱥᱤ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱥᱟᱹᱵᱩᱛᱮᱢ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ? ᱥᱟᱹᱵᱩᱛ ᱥᱩᱢᱩᱝ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱥᱟᱨ, ᱚᱱᱟ ᱮᱯᱤᱥᱳᱰ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱥᱠᱨᱤᱯᱴ ᱤᱧ ᱴᱷᱮᱡ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱥᱠᱨᱤᱯᱴ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱠᱟᱱᱛᱚ ᱜᱮ ᱟᱥᱚᱞ ᱫᱩᱥᱢᱚᱱ ᱫᱚ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱤᱧ ᱟᱨ ᱚᱵᱷᱤᱡᱤᱛ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱩᱱᱤ ᱥᱟᱵ ᱜᱮᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱵᱟᱥ ᱫᱟᱭᱟ, ᱥᱟᱵᱟᱥ᱾ Well done, very well done. ᱦᱮᱞᱳ, ᱦᱮᱞᱳ᱾ ᱯᱷᱳᱱᱮ ᱜᱮᱫ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱜ ᱟᱢ ᱯᱨᱮᱰᱤ? ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱟᱱᱛᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱞᱟᱦᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱤᱧ ᱥᱚᱱᱫᱮᱦᱚᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱫᱟᱭᱟ, ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱧᱮᱞᱮ ᱢᱮ᱾ ᱱᱩᱭ ᱢᱟᱛᱚ ᱩᱱᱤ ᱛᱟᱹᱲᱤ ᱵᱟᱞᱟ ᱠᱟᱱᱛᱚ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟᱭ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱳᱰ ᱨᱮ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛ ᱜᱮ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ CID. ᱪᱟᱴᱠᱤ ᱚᱨ ᱛᱚᱯᱟᱜ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱚᱠ ᱛᱟᱢ, ᱦᱮᱸ? ᱪᱟᱴᱠᱤ ᱛᱚᱯᱟᱜ ᱮ ᱦᱚᱲ, ᱪᱟᱴᱠᱤ ᱛᱚᱯᱟᱜ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱚᱠ ᱛᱟᱢ᱾ ᱢᱮᱛᱟᱹᱧᱟ ᱥᱟᱨ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱪᱟᱴᱠᱤ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱮᱢ ᱚᱨ ᱛᱚᱯᱟᱜ ᱠᱟᱫᱟ? ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱟᱢ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱᱟᱜ ᱪᱟᱴᱠᱤᱢ ᱚᱨ ᱛᱚᱯᱟᱜ ᱠᱮᱫᱟ? ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱪᱮᱫ ᱫᱩᱥᱢᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱢᱟ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱥᱟᱞᱟᱜ? ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱪᱮᱫ ᱫᱩᱥᱢᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱢᱟ? ᱥᱟᱨ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭᱟᱜ ᱪᱟᱴᱠᱤ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱚᱨ ᱛᱚᱯᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱫᱟᱭᱟ᱾ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱧ ᱥᱟᱨ, ᱥᱟᱱᱟᱢᱟᱜ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ᱾ ᱥᱟᱨ, ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱫᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱫᱩᱥᱢᱚᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱡᱚᱠᱷᱟᱱ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱮᱠᱷᱟᱭ ᱜᱮ ᱵᱚᱰᱚᱡ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱧᱩᱧᱩ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱪᱩᱠᱩ ᱪᱩᱠᱩ ᱛᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱮᱠᱷᱟᱭ ᱜᱮᱭ ᱧᱩᱭᱫᱟ, ᱦᱚᱦᱚ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱦᱚᱦᱚ ᱟᱹᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱥᱟᱨ, ᱟᱢᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ ᱢᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱨᱮ ᱱᱮᱣᱛᱟ ᱠᱟᱢᱟ ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱚᱰᱚᱡ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱵᱟᱭ ᱮᱢᱟᱢᱟ, ᱛᱚ ᱵᱟᱢ ᱨᱟᱜᱟᱜᱼᱟ? ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱤᱧᱤᱧ ᱨᱟᱸᱜᱟᱣ ᱮᱱᱟ, ᱢᱚᱱᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱛᱤᱧ ᱢᱮᱱᱫᱟ, "ᱵᱟᱝ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚᱧ ᱜᱚᱡ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱭᱟ᱾" ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱟᱭᱟᱜ ᱪᱟᱴᱠᱤ ᱨᱮ ᱱᱚᱡᱚᱨ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱ ᱛᱤᱧᱟ᱾ ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱪᱟᱴᱠᱤᱧ ᱥᱟᱵ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱭᱟ ᱟᱨ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱱᱟᱛᱮᱧ ᱚᱨ ᱛᱚᱯᱟᱜ ᱠᱟᱜ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱᱟᱜ ᱪᱟᱴᱠᱤ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ ᱥᱟᱨ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱤᱧᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱚᱱᱟ ᱪᱟᱴᱠᱤ ᱨᱮ? ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱪᱮᱫ ᱚᱞ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ? ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱥᱟᱨ, ᱪᱟᱴᱠᱤ ᱨᱮᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱚᱞ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱩᱫᱷᱩ ᱜᱩᱨᱤᱡ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱤᱧᱤᱧ ᱢᱚᱱᱮ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱨᱮ ᱵᱩᱫᱽᱫᱷᱤ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱪᱟᱴᱠᱤᱧ ᱥᱟᱵ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱴᱟᱠᱨᱟ ᱴᱩᱠᱨᱟᱹ ᱴᱟᱠᱨᱟ ᱴᱩᱠᱨᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱚᱛᱚᱧ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱤᱧ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱠᱮᱜ ᱟᱹᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱮ ᱟᱢ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱜᱟᱞᱟᱛ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱢ ᱟᱹᱭᱤᱱ ᱯᱚᱛᱷ ᱨᱮ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱢ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱞᱮᱜᱼᱟ? ᱟᱹᱭᱤᱱ ᱫᱚ ᱟᱢᱟᱜ ᱛᱤᱨᱮ ᱤᱫᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱚᱠᱚᱭ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨ ᱮ ᱮᱢ ᱠᱟᱜ ᱢᱮᱭᱟ? ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱪᱟᱴᱠᱤᱢ ᱛᱚᱯᱟᱜ ᱠᱟᱫᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱫᱚ ᱯᱷᱟᱸᱥᱤ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱢᱟ᱾